Dai ni anhte aten kadun mi laman Karai Kasang a mungga hpe jawm myit mang na matu, ga baw hpe nang kaw anhte mu hte maren, Karai mungga gaw na a matu hpa rai ta ngu na, dai hku ga san san ai mungga re ai. Garai wa n na na re, ngai shadu ai, ngai gaw minit 20 hta jan na n chye, minit 15 hte minit 20 lapran kaw sha re ai majaw, malala e zingri zingrat re hku mung kadai hpe mung n byin na re ngu na, dai hku tau hkrau lajin mayu re ai. Rai sa, rai jang anhte Karai mungga gaw na a matu hpa baw rai, ngu shaloi anhte le ya ndai ten hta langai hkrai a kraw hta e, nye mungga gaw hpa baw re, hpa baw re, hpa baw re ngu na, anhte mai htai la hku rai nga. Rai shaloi gaw, anhte Karai Kasang a mungga hpe hpa baw re ngu na mahtai shapraw na matu gaw, nang jai lang ai, ngai jai lang ai. Dai mungga hpe nang hti yu ai, ngai hti yu ai. Ndai hta hkan nna she, manu mana manu dan ai sutgan langai byin mai ai zawn, manu mana hkrit hpa tsang hpa laknak kaba langai, anhte a prat hpe jahten kau ya lu ai, anhte a asak hpe dawm kau ya lu ai, laknak kaba langai mai byin wa ai, ngu hpe, anhte prat a mahkrum madup hku na mung, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta mung, myi hte mung mu na re, na hte mung anhte na na re, anhte nan hkum jaw mung hkrum ga na sai, ngu na myit dum lu. Hpa majaw ndai hku tsun a ta, ngu ai shaloi, kalang lang anhte Karai Kasang a mungga hpe Myen ga hku lanat dahpoi atum pyu de, amu daw sawng ni ga atsa, i, hpung masha ni mung, mungga tsun ai, ga sawn nang hpung up sara wa mungga tsun ai, madat la, dai ni jaw ra jan kadut sha sai. Tinang a matu galoi n madat la, rai gaw, ndai mungga gaw na matu gaw hpa baw rai, manang wa hpe shakrip na matu i, manang wa matu madat ya i, na matu gaw n re sani? Kalang lang wa anhte mungga ngu ndai hpe, anhte Hkristan ni a akyang le i, hkan hpa langai hku, hkan hpa ngu nanhte chye na na kun n chye? Asawng i, Myen ga gaw asawng rai. Karai mungga ngu hpe asawng langai hku sha anhte myit. Shaloi gaw, ndai asawng ndai akyu n rawng a ni, hkan hpa ndai akyu n rawng a ni, akyu rawng na rai. Jut shara mi kaw gaw akyu rawng na rai, rai timung, dai hkan hpa dai grin na i? Dai gaw dai ni anhte myit dum ra. Dai rai majaw anhte gaw, tinang a asak hkrung hkawm sa lam hta, tinang a prat ladaw hkrun lam hta, ya dai ni anhte mungkan hta grai na ga i, mi a tsun ai, Karai Kasang a mungga hpe tinang manang, tinang chye na hku htai la na, tinang jai lang ai shaloi gaw, nkau mi Karai mungga hpe si pwa ye ze kwet hku na jai lang i, sut masa mu jut hku na ndai mungga hpe jai lang, mi tsun ai nkau mi laknak hku na tsun ai, nkau mi manang wa hpe kaning ngu ga htan na i, kalang lang daba ha ta hkan e lawm lawm re, madu jan madu wa ga law hkat yang, chyum daw hte ga law hkat ai nga i, ndai chyum daw hte ga law, manang wa hpe tsun jaw na matu sha matsing ai hpung masha ni mung law law, dan re kanu kawa ni mung law law, dan re sara ni mung law law, re hku rai nga. Dai majaw, ndai hku, ndai hku anhte Karai a mungga hpe hkap la gaw, jaw sani, ngu ai dai ni, dai hpe anhte jawm myit na matu. Dai majaw, dai ni ngai ga hkaw masum tsun nna hpungdim na re. Rai gaw, nambat langai ga hkaw gaw, hpa baw tsun mayu a ta? Karai Kasang a mungga Chyum laika gaw gara hku ka da a ta? Dai shawng myit ga. Ya hte ndai Japan hpawng kaw ngai ndai hte seng nna mungga tsun sai i. Rai shaloi gaw, Karai Kasang a mungga gaw tsun tawn da gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 6 kaji 63 kaw rawng gaw, asak jahkrung ya ai wenyi re da. Dai wenyi gaw mungga re. Mungga gaw Chyum laika gaw dai hku tsun da. Rai sa, dai langai mi. Langai mi gaw Yawhan 17 kaji 17 hta, tengman ai lam hpe shachyoi shapra ya lu ai re da. Dai gaw mungga re. Chyum laika gaw dai hku ka da sai. Rai timung, anhte nang gara hku chye na, Chyum laika gaw dai hku ka da sai. Rai timung, ndai gaw nang a maga hku nna, ndai Chyum laika, ndai laika buk kaw ka da hpe, nang gara hku matut nna chye na a ta? Dai gaw shani shana anhte san ra hku rai, ngu nna Shakawn Kungdawn laika 119, 89 kaw na 105 du hkra wa hti yu ga. Shaloi Karai Kasang a mungga ngu ai ndai gaw, na a lagaw a pyengdin, hkrun lam a matu ninghtoi re, ngu na tsun. Ngut nna, myit su wa shangun ai sharin sara re da, Chyum laika yaw, Karai Kasang a mungga gaw. Ngut jang, n kaja lam hpe koi shangun ai lam madun wa re ai, Karai mungga gaw. Ngut jang, salang ni hta grau nna myit su shangun ai matsun ga re da. Ngut jang e, nni nhkri lam hpe shalawt lu ai n-gun shaja ya wa re ai, lam magup hpe jahkum tsup nna shagrin ya ai re, ngu na Karai mungga gaw dai hku ka da. Rai timung, mi a tsun ai hte maren, anhte gara hku jai lang ai dai hpe, Karai a mungga kaw na gaw dai hku nan anhte hpe tsun dan jai lang nga sai. Dai hte maren, anhte jai lang nga a kun? Dai hte maren, anhte hkam la nga a kun? Ngu ai gaw, ndai gaw ga san langai hpe jawm myit yu ya lam re. Nnan nambat ga san lahkawng gaw hpa baw da, dai mungga gaw nang ngai hpe shani shagu kaning nga tsun nga a ta? Gara hku tsun nga re i? Anhte hpe tsun ai, mi ha a ga hpaw dai tsun ai i? Manang wa hpe tsun ai hkrai hkum shadu. Nang hpe ngai hpe ndai Karai mungga gaw gara hku n-gun jaw ma? Gara hku anhte hpe pawn ba ta? Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw ba 13 kaji 6 hta rawng, ngai hpe karum ai wa rai nga ai, ngu nna dai Chyum laika gaw ngai hpe tsun, ngai hpe galoi mung tsun, mungga rai sa. Ngai hpe karum ai, Brang Seng hpe galoi mung karum nga ai. Ngai hpa n hkrit ra hkra, shi ngai hpe pawn ba, hpa n tsang ra hkra, shi ngai hpe galaw ai. Masha wa ngai hpe dang sha na, rip sha na, n tsang ra hkra, shi ngai hpe lakawn nga ai. Nang dai hku hkam la ai, i gaw hkam la nga kun? Karai a mungga hpe dai hku kraw kata i shim lum dum ai kun? Dai majaw shani shagu na anhte Hkristan langai a asak hkrung hkawm sa lam hta nden shaja nna matut hkawm lu na matu atsam, nang kaw i gaw nga nga ni? Ngu rai nga. Rai ndai gaw, ngai gaw nanhte hpe tsun dan ai, rai tim, ngai gaw dai zawn re kalang lang n nga. Mala shala bu ba kya galau ma na zawn zawn nga hku rai nga. Lagaw lahkam mi htawt na matu manu mana yak ai ahkying aten ni nga. Dai majaw, dai ni na kahti galai kaw na 27 kaji 10 kaw wa ang ai. Dai ga baw gaw, nye prat a matu manu mana re, daw hpum daw nu re, nye nu nye wa ni ngai hpe kau da rai tim, Yehowa ngai hpe pawn la ai, ngu ga ndai. Ning daram kaba ga nga ting pyi naw gaw, anhte myit daw chye ai re. Ndai ram hkum zup ai, anhte hpe karum na, karum na, ga sadi manu mana, shani shagu, ngai hpe shani shana ahkying aten ladaw n lata ai, Karai Kasang a mungga na de shang nga timung, anhte myit hten ai re, lam dam ai re. Rai jang gaw, dai ni anhte gara hku myit nga a ta? Ngu hpe anhte jawm myit. Esaia myihtoi laika 40 gaw, 29 gaw, n-gun yawm ai ni hpe n-gun shaja ya, ngut jang e, atsam n rawng ai ni hpe atsam shalaw ya, ngu na tsun. Dai ga lai shani shagu nye na de shang ra, na na de shang ra, dai n na masu su mat ai shani gaw, anhte n-gun mung n rawng mat na, atsam mung n hpring mat na re. Karai Kasang a man de du hkra sa na, lagaw n-gun mung n rawng mat na re, myit marai mung n nga mat na re, ngu hpe myit dum na matu re. Dai rai majaw mi, Tara Jahprang laika daw ba 3 kaji 2 hta mung tsun nga, mungkan ga a lam, hpyen tsin-yam tsindam, hkrit hpa tsang hpa, mungkan ga reng sai nga ai du hkawhkam aya ni yawng mayawng hpe na lata ap da ya she re. Karai Kasang shani shagu tinang hpe tsun taw, ngai hpe nang hpe tsun taw nga ga, na lata ap dai, nang hpa baw hkrit dai ni hpe, hpa baw hkrit ai, dai ni a myi man hpa baw yu ra, n yu ra ai i? Dai majaw, kaning sha nga nga ta? Yehowa Karai Kasang ngai hpe tsun, mi anhte kahti galai kaw tsun ai lawm nga, nye a myi man tam mu she nga, dai hkawhkam wa a myi man tam mu n nga lu, dai masha kaba wa a myi man tam mu n nga. Rai tim, anhte gaw masha kaba a myi man hkrai tam na, dai ni anhte nang shoi nang sha ga li ga law, anhte grau na Myen mung gaw, Myen mungdan gaw byin ai gaw dai she. Masha kaba hkrai, aba, Myen hku nga aba, ya dai ni gaw dingla wa, dingla wa a myi man hte aba a myi man hkrai tam nna, dai ni anhte Myen mungdan n pyaw, n simsa. Dai hte maren, gara shara kaw rai timung, dai aba a myi man tau jang, dingla wa a myi man tau jang, manghkang byin na re. Kadai a myi man hta tau nga Karai Kasang tsun a ta? Shi a myi man hpe tam mu, tau mu, ngu na tsun tawn da lam hpe mu lu hku re. Rai sa ai jang gaw, ndai zawn nga ga, na mi shawng gaw anhte tsun ai, Chyum laika gaw kaning nga tsun da ai, anhte na sai. Ngut jang, shani shagu nang hpe ngai hpe nan Karai Kasang a dingtawk tsun taw nga ga gaw, kaning nga ta, myit anhte tsun lai ma wa sai, ndai ni rai sai. Ai jang gaw, ndai zawn re ni hpe anhte a bawnu hta, anhte a machye machyang hta, anhte a salum hta grin hkra kayat bang na matu gaw, kaning di na rai? Gara hku wa sawn na ta? Kaning re ladat hte anhte hkawm na rai ta? Ngu ai, ga san hte hpungdim mayu ai. Ndai, dai ni anhte a maga hku na, ndai Karai mungga hku na, anhte gara hku hkawm na? Ngu shaloi, makam masham hta jan nna, anhte ndai mi anhte tsun lai ma wa hte, Karai Kasang e tsun ai nsen hpe na lu na, kalam kaga hpa n nga. Dai gaw, anhte sharin la na gaw, Daniela laika, daw kaba 3 kaji 17, 18 kaw re, dai Chyum anhte mai sawp a gaw lawm, dai gaw tsun ai. Ya ndai gaw e, Yuda shabreng ni marai masum a lam ka da ai. Rai gaw, ndai Yuda shabreng ni marai masum gaw hpa baw nga tsun ma ta? Anhte daw jau nga ai Karai Kasang gaw, grung nga ai, wan htung nna anhte hpe shaw la na re, ngu ai makam. Dai tsun re makam hte sha n rai jang, mi sha anhte tsun ai, anhte n-gun mung ja ma na n re, anhte atsam mung rawng na n re, anhte lagaw lahkam mi htawt na matu, Karai Kasang a man e, ka zawn alu ja gumhpraw jaw bang na matu, karum madi shadaw na matu, marai langai ngai hpe pawn ba lu na matu, grai yak na. Dai hku n yak u ga matu, lama na, ndai Karai Kasang hta jan na kaga gaw anhte n daw jau na re law, hkawhkam wa e, ngu ai makam hte sha, anhte sa ra ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hkawhkam wa a myi man tau nna daw jau na matu n tsun ai. Ndai Yuda shabreng ni masum gaw lung wa, sorry, hpang jahtum shanhte tsun ai kaba dik ai ga gaw hpa baw ta? Yehowa Karai Kasang ndai wan htung kaw na shi n mawai la dam timung, dai makam dai ni anhte kaw nga ai. Yehowa Karai Kasang wa lama na n mawai la dam timung, hkawhkam wa e, na a sumla hpe gaw, na a hkrang hpe gaw anhte n kadaw na re, n kadawng na re, n nawku na re, ngu na tsun ai. Mungga ndai gaw dai ni anhte hta rawng ra, ning re makam hte sha n rai jang anhte hkrun lam ningkam langai mi, rawt na matu, jat wa na matu, sasana bungli n nga, dinghku bungli n nga, magam myi nga masut, hpaga yungga myi n nga, shinggyim masha langai a shinggyim uhpung uhpawng, ganawn mazum masa lam myi n nga, gara hku mung makyep kap wa na, jat wa na, grin wa na lam, tsep kawp n nga lam, mungga gaw asan sha anhte hpe sharin da hpe mu lu re. Dai rai majaw, myihtoi Esaia laika daw ba 40 kaji 31 hta tsun ai, n-gun lagaw Yehowa Karai Kasang shaja ya nga i, nang hpe galang zawn ram bai pa lu hkra, singkaw nnan hte pyen lung lu na matu, nang hpe chyeju mung jaw da ngut chyalu re ai, ngut jang e, lagat timung hkyi ba na lam n nga, hkawm timung n-gun n yawm re atsam, nang hpe jaw da chyalu re. Rai nme, dan nga mungga gara kaw nga ta? Grai tsan ai kaw nga re ni? Grai tsan ai kaw nga ai mungga wa, dai ni anhte hpe hkan shangun nga ai ni? N re ai. Mi anhte jawm hti ai mungga wa tsun ai, nang hkan nang lu na gaw, nang hte htep rai nga a ta? Na n-gup kaw nan noi taw nga, dai mungga. Htaw manang wa na n-gup de n re, manang wa kaga grai tsan ai kaw na, ya nang gaw Sara Brang Seng tsun yang, Sara Brang Seng a n-gup kaw na n re lu. Dai mungga gaw na a kraw kaw nan rawng taw nga ai. Hkan grai loi. Grai hkan loi hpe, grai yak ai, grai tsan ai shadu nna, anhte htaw tsan tsan kaw na, kalang lang anhte kyu hpyi nga Karai Kasang hpe, dai gaw mani hpa tsun ai rai sa mai, anhte manaw manang ni tsun tsun re, woi na hpungtau ni sa, htaw, kabrim tingnyeng kaw, manu mana tsaw, masawp mung n dep, shingran pyi n mai mu kaw, sa mara kau dat ai Karai Kasang. Dai gaw n re dat lu, na a n-gup kaw da, na a kraw kata kaw, dai kaw rawng nga ai, hkan grai loi ai, n tsan ai. Htaw manu mana tsaw de hkum sa hpyi mara kau dat i, hte anhte hkawm yang gaw kaja na re. Karai Kasang a mungga gaw nang hpe ning nga na tsun taw nga re. Rai nme, ndai mungga hpe na a matu gaw kaning di jai lang na rai? Gara hku asak hkrung ai lam hta e akyu jashawn na rai? Ndai mungga gaw nang a matu gaw hpa baw rai ngu hpe, nye a matu gaw hpa baw rai ngu hpe, shani shagu myit mang let, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hpe shangang shakang wa ga, galu kaba law htam wa ga, ngu na ga saw let hpungdim ai hku re, mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya ga.